Basaudara dong samua, senang kotong masih bisa ketemu lagi dalam acara Mari Kasi Segar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Nah, sebelum kotong baca Tuhan pung firman dan kotong sama-sama renungkan ini firman, mari kotong berdoa dan minta Roh Kudus pimpin sang kotong. Kotong berdoa. Allah Bapa di surga, kotong bersyukur dan berterima kasih untuk waktu dan kesempatan yang masih diberikan kasi kotong untuk bisa berkumpul dan sama-sama mau baca dan renungkan Tuhan pung firman. Kotong mohon Roh Kudus senantiasa menolong kotong dengan hikmat yang berasal daripada-Mu, supaya kotong bisa dibawa kepada pengertian yang sempurna dan dimampukan untuk melakukan dalam kotong pung hidup setiap hari. Di dalam nama Tuhan Yesus kotong sudah berdoa. Amin. Bapa mama basaudara dong samua, kotong pung judul renungan ini hari yang beta ambil dari buku renungan Wasiat Kekal, dia pung judul Bye Bye FOMO. Ini didasarkan pada bacaan kitab Mazmur pasal 81 dan ayat yang akan jadi kotong pung inti dari ini renungan adalah ayat yang ke-10 yang dia pung bunyi begini: Jang ada ila lain di antara bosong dan lu jang tondo ko semba itu ila asing. Demikian Tuhan pung firman. Basaudara dong samua, FOMO, fear of missing out, ini adalah satu istilah yang sekarang lagi tenar dan orang pake di mana-mana. FOMO itu dia pung makna rasa takut ketinggalan satu hal yang bagus dan baru, sampe orang bisa paksa diri untuk dapat itu barang yang sebenarnya sonde penting ju, karna itu bukan kebutuhan utama. Contohnya, orang mau bili barang baru yang lagi viral, biarpun musti terjerat pinjaman online dong. Nah, Mazmur yang kotong baca ini kasi tunju sang kotong kalo orang Israel ju suka takut ketinggalan. Bahkan dong ju mau sama ke bangsa laen dong, sampe dong ju rela semba itu ila-ila asing, parsis ke bangsa laen dong. Padahal dong pung mata su lia deng jelas bahwa Allah Yakub yang su bawa dong kaluar dari Mesir. Karna itu seharusnya Allah yang musti dong puji dan semba sa, bukan itu ila-ila asing dong. Tapi Israel FOMO, dong gampang sakali terpengaruh atau iko-iko arus. Sonde ada pendirian sadiki ju, dan ju sonde bisa pegang komitmen. Makanya Tuhan Allah kasi inga sang dong, bilang jang ada ila laen di dalam dong pung hidop. Dong harus tetap setia pi Tuhan sa. Kalau dong setia, baru dong bisa hidup dengan dame dan sejahtera. Basaudara dong, ila-ila modern sekarang ini ju dong muncul deng banyak model dan rupa. Dong ju pake banyak cara dan bentuk untuk jerat sang kotong manusia. Sama ke dong pake kekuasaan, harta, atau uang, dan bahkan tawaran untuk bikin orang cepat terkenal dan tenar. Nah, banyak orang suka ko sampe berebut kejar itu semua to. Nah, FOMO yang kendalikan sang dong. Trus jadi orang yang parakus harta dan suka hidup foya-foya sa, yang dong anggap bisa bikin dong pung hidup bahagia. Akhirnya dong pung hati nurani yang jujur itu dong angka buang. Basaudara samua, pilihan untuk hidup takut dan hormat kepada Tuhan itu jalan yang paling baik su, dan itu cara yang paling benar untuk kasi tinggal itu FOMO. Amin. Kotong berdoa. Tuhan yang baik, kotong bersyukur dan berterima kasih untuk Tuhan pung firman yang su kasi inga kotong untuk selalu berhati-hati dengan FOMO dan berbagai tawaran dunia yang hendak menjerat kotong supaya jauh daripada Tuhan. Biarlah firman yang telah kotong baca dan renungkan ini terus mendorong kotong untuk selalu ingat Tuhan pung bae, selalu ingat Tuhan punya kasih dan pengampunan yang sudah kotong terima dalam kotong pung hidup, supaya kotong terus menjalani hidup dengan penuh syukur, hidup dalam ketaatan, kesetiaan sebagai bentuk kotong menghargai dan menghormati Tuhan. Di dalam nama Yesus Kristus kotong su berdoa. Amin. Demikian kotong pung renungan ini hari. Jang lupa like, subscribe, dan bagikan kepada samua orang lain dong. Karna deng bagitu, bapa mama basaudara dong samua justru ikut ambe bagian dalam pelayanan pekabaran Injil. Tuhan Yesus memberkati kotong samua.